Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv haic orqc. Iu-Mienh dienx taaih Ziouv nyei gong cuotv daaih bun mbuo dauh dauh Iu-Mienh yiem norm-norm guoqv, norm-norm deic-bung, weic bun mbuo dauh dauh haih hiuv duqv zien nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, yaac sienx kaux ninh, aengx bun dongh sienx liuz ninh wuov deix haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Zorqv yie, cien hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh, a'hneiv yaac laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, dongh mbuo ih hnoi aengx maaih qangx duqv lomh nzoih nyei jiu tong doic yiem naaiv dienx taaih, laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac lomh nzoih nyei duqv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, daaih zorc mbuo, daaih tiuv mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo haih benx kuv naamh nyouz, kuv gong-mienh, yaac bun mbuo nyei ziangh maengc taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Oix aac, dongh zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh wuov zanc orqc, mbuo nyei ziangh maengc za'gengh waaic haic, za'gengh la'hopv haic. Mbuo zoux ziex nyungc nyei waaic gau. Mbuo kungx oix zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo gorngv-baeqc zioux mienh, daav ziex nyungc za'eix waaic nyei hoic ganh dauh mienh nyei ziangh maengc, mueic jieqv mauv mienh nyei ga'naaiv, hopv diuv nquin ndouv zinh, zoux ziex nyungc maiv luonx horngc nyei sic. Yaac aengx maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo zoux daaih za'gengh la'hopv yaac a'mangc gau. Mv baac mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, dongh ih zanc Ziouv Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, bun mbuo duqv benx siang-mienh, benx ninh nyei kuv naamh nyouz. Mbuo nyei loz ziangh maengc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo guangc nqoi. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, dongh ih hnoi mbuo aengx maaih qangx nyei duqv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo oix muangx fin-saeng gorngv taux nyei houx-daauh se hopv diuv nyanc ndie fai nquin mienh nyei ga'naaiv. Mbuo nyanc liuz haih tengx duqv mbuo nyei fai? Haih ceix mbuo nyei ziangh maengc, ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo nyei jiu-baang nyei fai? Mbuo lomh nzoih nyei juangc jienv muangx fin-saeng taan Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo mangc taux nduov nyei, aengx maaih nyanc bieqc nzuih haih zorc guaix nyei jauv aqv. Maaih diuv caux in orqc. M'deix naaic za'gengh naaic mv nyanc duqv nyei. Diuv caux in naaic, yie funx daaih nor, mbuo yiem seix zaangc naaiv nor naaic, mbuo la'guaih dorh daaih doqc mbuo ganh hnangv. Naaic zien-zien naaic mbuo mv zungv sapv benx nyanc hopv nyei. Se gorngv diuv orqc, diuv se mv tengx haaix nyungc mbuo, fai da'faanh haih nquin mienh nyei ga'naaiv naaic, mbuo zungv mv horpc zuqc dorh daaih nduov hoic mbuo ganh fai zeix mbuo ganh. M'deix naaic nyanc bieqc nyei. Diuv caux in fai haih nquin mienh nyei ga'naaiv naaic, mbuo nyanc bieqc m'deix naaic zorc guaix mbuo ganh aqv. Mv baac haih zorc guaix mienh naaic laaix mbuo gorngv doqc mienh. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai hopv diuv dien, mv baac ih hnoi mbuo mouz mienh haaix dauh hopv diuv naaic ninh oix nquin dorngc mienh ni. Hemx mienh gorngv doqc, gorngv waac-zanc, gorngv waac-cou, diuv naaic hoic meih ganh buonv-sin. Naaic aqv, nyanc bieqc yaac hoic meih aqv orqc. Haih nquin mienh nyei ga'naaiv fih hnangv nyei. Mbuo nyei ndie ni, ih zanc mbuo nyanc nyei nyungc-nyungc ndie naaic, gauh camv naaic ninh haih nquin mienh nyei. Dongh henv nyungc nor ninh nquin meih aqv, mv baac pou-tong ndie se mv nquin orqc. Mv baac se gorngv mbuo longc duqv zuqc ninh tengx mbuo, doctor nyei ndie naaic mbuo longc duqv zuqc tengx mbuo. Mv baac se gorngv norm ndie naaic haih nquin nyei, meih dorh mingh uix dauh bun ninh doqc, wuov dauh nor benx zuiz niaa. Mbuo nyanc zorc baengc mv baac se gorngv meih longc dorh mingh doqc mienh benx zuiz. Ndie naaic mv baac meih zuqc longc duqv horpc nyei. Zanc mbuo nyanc doctor bun mbuo nyei ndie naaic, se gorngv yie oix bun wuov dauh lov nquin fai oix bun ndie laengc ninh nor, yie bun nyei ndie dongh doctor bun yie wuov, bun ninh nyanc camv deix zoux benx zuiz mi'aqv. Ndie caux in naaic longc duqv horpc. Mbuo nyei seix zaangc naaiv, se gorngv mbuo longc mv horpc nor, zoux benx zuiz, zoux hoic zuqc ganh dauh. Hnangv nor, da'faanh haih nquin mienh nyei ga'naaiv orqc, mbuo gorngv taux deix E^fe^so 5 zaang 18 yiemc gorngv, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv, dungx hopv diuv nquin. Yiem seix zaangc naaiv oix zuqc bun Singx Lingh, bun Tin-Hungh yiem waac yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Mv dungx haaix zanc yaac liuz liuz cie-cie diuv nquin jienv yiem, mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv dungx hnangv nor. Oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Mv joux waac gorngv jienv mingh oc, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv longc diqv dien se zoux ndie, mv baac haaix dauh haih longc diqv dien se zoqc nyei. Tin-Hungh nyei oix hnangv nor. Tin-Hungh aeqv, ninh mv oix bun haaix nyungc benx mbuo nyei da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Oix bun mbuo longc Tin-Hungh benx da'yietv dauh yiem mbuo nyei maengc. Eix leiz se gorngv aav, yie haiz nyaiv haic, hopv deix diuv daaih zaangv hmien nor, meih longc diuv zoux meih da'yietv nzengc. Tin-Hungh mv oix aqv. Tin-Hungh oix mbuo longc ninh zoux da'yietv. Nyaiv fai maaih baengc mingh borngz gorx lomc kouv, mbatc gorx mbiauz kouv nzuonx daaih, bueix mv njormh kouv, daux gaux bun Ziouv. Mv zeiz gorngv hopv diuv nquin mingh bueix. Bieqc hnyouv hnangv, hopv diuv nquin mingh bueix bun sin longx nor, meih dorh diuv daaih zoux da'yietv. Tin-Hungh gorngv, maiv haih dauh zoux da'yietv, yie da'yietv nyei aqv. Bieqc hnyouv nyei orqc. Bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv, ih muonz kouv haic, mbuo daux gaux bun Ziouv nyei aqv. Hnangv naaic orqc liuz, Singx Nzung Sou 23:31 gorngv, mv dungx mangc a'ngunc diuh siqv yiem gu'nyuoz zaanv, aengv njang hopv njiec se mbiaatc nyei. Mbuo jangx taux naaiv, mv joux gengh gorngv duqv jienv haic, liemh mv dungx mangc diuh siqv yiem gu'nyuoz zaanv wuov. Eix leiz hnangv naaic, se gorngv mangc daaih oix nzengc, mbuo hopv diuv mienh mangc diuv daaih oix diuv aqv. Aeqv, liemh mv dungx mangc. Aeqv, zorc jienv E^fe^so gorngv oix zuqc bun Singx Lingh yiem hnyouv hnangv, mv dungx korv-fiqv, mv dungx mangc naaic. Diuv haih zoux bun mienh maaih la'nyauv sic. Maaih ziex dorh mienh ih zanc naaiv nzengc, gox deix mv baan mienh naaic nzuonx seix nor, haiz ndortv deix nzengc gorngv taux gorngv ninh laaix wuov haih nquin mienh nyei ga'naaiv. Ninh lunx wuov zanc longc naaic nyei aqv, buov in hopv diuv camv, piom fai mbuo nyei, wuov nyei baav nqaai ni. Hnangv nor nor, hopv diuv nyei jauv naaic mv baac gengh doqc waaic mbuo laanh mienh naaiv nyei. Ninh mbuo nyei a'ngunc diuv se naang-jieqv ciouv haic nyei ndie-doqc. Diuv ndongc naaic ciouv. Diuv naaic aqv, da'beiv taux naang nyei ndie-doqc. Naang naaic haiz gorngv ngaanc liuz mienh, maaih deix mingh mv hingh morz haih daic. Aeqv, diuv naaic ciouv haic, diuv naaic doqc haic. Haaix zanc ninh bieqc taux mbuo sin nor, waac-zanc mbuo yaac gorngv cuotv daaih yaac mv gamh nziex haaix dauh orqc. Ninh gengh huaang-hienv haic nyei ga'naaiv. Hnangv nor cuotv daaih mbuo hoqc taux mv dungx bun diuv dorh mbuo. Mv ginv jiex ninh za'gengh doqc mbuo nyei piom hlan haaix nyungc jiex norm dorngx. Yesu mienh oix zuqc bun Singx Lingh dorh, mv horpc zuqc lorz diuv dorh mbuo. Dongh naaiv deix diuv, in, ndie, da'faanh haih nquin mienh nyei, longc naaiv deix ziouc zoux hoic haih bun mienh zoux benx zuiz. Se gorngv meih longc duqv horpc nor, zorc meih nyei baengc. Se gorngv meih longc jiex ndaangc, zeix meih. Naaiv se dongh zanc mv deix naaiv. Liuz aqv, mv baac yie oix gorngv yietc nyungc, mv longc se gauh longx. Yie maaih ziex dauh maaih deix mienh lunx mienh douz ndau zanc mbuo mv baan fai gauh lunx deix yie naaiv. Gox nyei mienh yaac maaih nyei, mv baac ninh mbuo gorngv ninh nyei seix naaic butv deix baav juangv lorz haaix, haaix ndorm gorngv mbuo butv deix baav haa naaic ninh mv nyanc ndie. Ndie naaic se gorngv zorc duqv mbuo nyei baengc longx nor, ninh liemh mbuo doqc nyei aqv. Mbuo lorqc gorngv mingh mbuox doctor, meih ndie mv henv, mv henv. Zeiz nyei, se gorngv henv nor, doqc duqv zuqc meih baengc nor, liemh meih caux jienv njiec. Ndie naaic hnangv nor, nor yie mbuo mv oix nyanc ndie henv. Orqc, ndie henv zeiz nyei, doqc meih baengc liemh meih doqc. Hnangv nor nor, maaih ziex dauh hnangv jiex gorngv, ninh maaih deix mienh lunx mienh gorngv, butv deix baav haa, butv deix baav juangv naaic yie mv nyanc ndie, zuov taux ziouc longx ninh daaih longx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor mv baac yie mbuo gox naaiv zoux mv duqv oc. Ndie naaic yaac haih zorc guaix mbuo, yaac haih tengx mbuo. Mv baac yie mbuo longc nyei ziangh hoc longc duqv horpc mv horpc. Mv baac yie haiz longc jienv jiex maaih deix mienh gorngv nyanc ndie nquin bueix njormh. Aengx mv lorz Tin-Hungh nyanc ndie nquin bueix njormh. Oix zuqc lorz Tin-Hungh, mv zeiz nyanc ndie nquin bueix njormh orqc. Mv baac maaih deix yaac gengh oix zuqc nyei. Hnangv nduov cie nquin mbuo bieqc cingx ndaix la'haaix, maaih deix oix zuqc longc deix ndie nor, mbuo mv nquin la'haaix, mbuo longc duqv horpc. Se gorngv meih longc doqc mienh nor benx zuiz. 1 Ko^lin^to wuov da'3 zaang 16 taux 17. Meih mbuo mv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Yietc zungv wuov deix Ging-Sou mbaih jienv hnangv nor gorngv. 17 gorngv, se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei. Meih mbuo zoux ninh nyei singx dinc. Baulo gorngv jienv mengh mengh nyei orqc. Mienh muoz, zoux haaix nyungc nor hoic mv zuqc mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc naaic, mbuo nyanc haaix nyungc la'haaix naaic, hoic aqv, zeiz nyei. Hnangv mbuo nyanc haaix nyungc camv jiex ndaangc, nziaamv hlang jiex ndaangc fai la'haaix deix, zeiz nyei. Mv baac dongh naaiv mbuo nyei sin se singx dinc. Tin-Hungh yiem se yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei singx dinc. Naaic se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei nor, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh. Hnangv nor, mbuo hnamv taux Tin-Hungh aeqv, yiem mbuo nyei sin, mbuo mv gorngv taux gorngv Tin-Hungh za'gengh yiem jienv mbuo nyei sin, mv baac ninh yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Aeqv, se gorngv mbuo dorh wuov hnyouv waaic nyei jauv yiem buangv mingh nor, hnangv wuov dauh wuov nyei, wuov dauh ndienh zueiz wuov orqc. Se gorngv dauh ndienh zueiz naaic, mbuo za'gengh wuonx jienv norm dorngx nor, yie hnamv daaih maiv haaix dauh oix bieqc duqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv zoux hnyouv waaic liuz nor, se gorngv benx laih hlopv nor, hnamv daaih Tin-Hungh mv baac hneiv yiem wuov nyungc orqc. Mbuo jangx taux norm dorngx aeqv, se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Ih hnoi mbuo nyei sin naaiv Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh yiem. Baulo gorngv jienv naaiv ndaauv jienv mingh gorngv ninh maaiz duqv mbuo jaaix haic. Ninh maaiz mbuo longc hnyouv maaiz, mv zeiz zinh nyaanh. Ninh maaiz mbuo se longc Yesu i buoz nziaamv. Ninh maaiz ndongc naaiv jaaix haic, dongh ninh zoux waaic, dongh ninh joux waac gorngv daaih seix haic orqc. Hnangv nor hnamv taux gorngv dongh wuov dauh aqv, oix zuqc kouv. Naaiv se yiem wuov hoc dauh gorngv yiem hnyouv hanc hienx orqc. Maaih haaix nyungc luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. 11, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Sin se Singx Lingh nyei dinc. Zinh ndaangc mbuo yaac zoux naaiv nyei. Zinh ndaangc yie mbuo m'daaih zoux luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, pien buix gorngv mienh, pien buix ndau wuov daanh mienh la'haaix. Mv baac zinh ndaangc zoux hnangv. Ih zanc yie mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Gengh longx haic bun mbuo oc. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie mbuo sueih eix zoux baamz zuiz, zoux doqc, gorngv doqc, pien buix hemx, pien buix gorngv. Wuov hnoi yie mbuo sienx Yesu wuov hnoi, taux ih hnoi yie mbuo duqv caux Tin-Hungh, caux Yesu Giduc liuz, yie mbuo duqv ninh nzaaux nzengc yie mbuo. Naaiv gengh longx haic. Mbuo hnamv taux ndau wuov haaix nyungc mbuo mv buangh nor, haih jangx mv lamh longc nor orqc. Mbuo buangh jiex nyei. Nyungc baav jauv dongh mbuo hnamv liuz mv maaih jauv cuotv nor, wuov taux hnoi mbuo haiz maaih lamh longc mi'aqv orqc. Tin-Hungh gorngv guangc zuiz, guangc zuiz. Mv baac ih zanc mbuo haiz mv gunv mv goux, se gorngv taux wuov hnoi nor, mbuo haiz maaih lamh longc aqv. Taux wuov hnoi nor mbuo haiz, eix, feix duqv hnoi wuov zanc yie guangc zuiz nzengc. Ih hnoi Tin-Hungh gorngv heuc mbuo guangc zuiz. Mv guangc zuiz taux wuov hnoi zuqc kouv zuqc ndau wuov haaix nor haaix nor, mv baac ih hnoi haiz mv gunv mbuo. Se gorngv taux wuov hnoi se gengh buangh nyungc mbuo hnangv nor, mbuo lorz norm dorngx daaih bun jaiv. Mbuo hnamv taux wuov ndaangc nyei sic, mbuo dorh norm dorngx daaih hoqc mbuo ganh oc. Se gorngv maaih dauh mienh gorngv ndongc mbuo naaic hngongx hnangv, Tin-Hungh mangc mv buatc yaac sienx ndongc naaic longx, mbuo haaix nor dau? Deix zien nor mbuo horpc zuqc gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh mangc mv buatc yie sienx longx, ih zanc yiem seix zaangc yie yietc nyungc mv zoux waaic naaic, yie duqv baengh orn yie nyei maengc. Nyungc se gorngv taux wuov hnoi maaih Tin-Hungh nor, meih duqv haaix nyungc? Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hnangv nor aqv. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor longx aqv. Mv baac ih hnoi yie yiem seix zaangc naaiv yie daaih zoux longx njien-youh, ndau wuov ziux yie zoux longx wuov, yie daaih haiz baengh orn nyei. Mv baac se gorngv taux wuov hnoi maaih Tin-Hungh nor, yie duqv njoux nyungc, meih duqv haaix nyungc orqc? Naaic mbuo sienx Tin-Hungh naaic, zoux longx nyei jauv naaic mbuo zuqc zaah deix jauv daaih mangc gaax. Se gorngv taux wuov hnoi gengh maaih Tin-Hungh dingc zuiz nyungc, meih zuqc dingc zuiz nyungc, yie mv zuqc dingc ni. Se gorngv mv maaih, mv baac ih zanc yie daaih baengh orn nyei, yie mv dorngc haaix dauh orqc. Hnangv nor Tin-Hungh nyei waac za'gengh bun mbuo corng zingh za'gengh maaih mueiz haic. Naaiv se bun mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv oc. Mbuo zoux haaix nyungc nor, hoic mv zuqc mbuo ganh, mv baac hienx hnyouv hanc zoux hoic mbuo ganh buonv-sin. Maaih ziex nzunc ndau wuov nyei, mbuo hnyangx-jeiv mv gaengh daaih naaic gox, mv baac buatc ndongc wuov gox naaic haaix nyungc naaic laaix mbuo zoux nyei zuiz. M'dauh mienh naaic hnyangx-jeiv buatc mv gaengh daaih naaic gox, ninh yaac buatc ndongc naaic kouv, ndongc naaic nyauc fai haaix jaax benx ong aqv fai, ninh hnyangx-jeiv lunx nyei mv zeiz, weic zuqc ninh zoux nyei zuiz hoic zuqc ninh ganh. Hnangv nor aah, ih zanc mbuo gorngv aah, yiem Janx-Taiv deic-bung maaih loqv eix, yiem naaiv deic-bung yaac maaih zingx nyungc baengc. Meih liuz guanh hienx dauh hienx dauh, bueix dauh bueix dauh, meih nyei baengc daaih mv gaengh taux ndongc wuov gox, meih zungv daic ndaangc meih hnyangx-jeiv ni. Hoic sin aah, naaiv meih lorz daaih hoic meih ganh aah. Hnangv nor maah, Baulo gorngv naaic se bun mbuo jangx taux naaiv gorngv naaic se hoic meih ganh sin. Meih zoux haaix nyungc zuiz hoic mv zuqc meih ganh, fai zoux haaix nyungc zuiz hoic lingh wuonh, mv baac maaih nyungc baav zuiz naaic zoux daaih ih hnoi hoic mbuo. Mv gaengh ndongc wuov gox yaac weic zuqc mbuo ganh lorz baengc yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei buonv-sin orqc. Ni, mbuo hnangv taux Ging-Sou nyei gorngv nyei waac naaic, ziouc joux naaic gengh maaih lamh longc taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv daaih daaih longc, dipv congx mengh mbuo, bun mbuo zoux daaih haih puix Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh orqc, mbuo aengx lomh nzoih nyei juangc jienv muangx mienh muoz-doic fungx daaih nyei zingh ginx waac. Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun ninh mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, liuz ninh mbuo dorh daaih taan bun mbuo lomh nzoih nyei buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc orqc. Wuov hnyangx yie mbuo mingh mienh lunx wuic, maaih dauh dorn ninh mingh gau, ninh liemh zeih mba'nziu dongz duqv seix, tauv qiex seix daaih, tauv qiex beqv daaih, ninh mbuo gorngv, ninh tauv nyei qiex ndau wuov, dongz nyei ziangh hoc naaic, ndau wuov yietc naaic ti zungv mingh 200 nzunc mi'aqv. Liuz nor gengh haaix dauh yaac gamh nziex haic, weic zuqc mv maaih diex biauv yiem wuov. Nor ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo nor yaac gamh nziex gorngv gengh dongz duqv beqv haic, naaiv nyungc sic naaiv gengh gamh nziex nyei. Ninh mbuo gorngv mingh mouz yaac go, mingh haaix yaac mv hiuv duqv haaix nor zoux. Yie gorngv ndie-sai se yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei diex, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndie-sai, Tin-Hungh haih zoux duqv. Mbuo ninh mbuo zungv zuangx mienh bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx ziex dauh mienh nyiemv nzengc, gengh gamh nziex haic nyei jauv orqc. Liuz nzunc hnoi mbuo ziouc daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh, gorngv mbuox ninh mbuo duqv gamh nziex bungx hnyouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih zorc duqv nyei. Zuangx mienh ziouc lomh nzoih daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, meih maaih qaqv, meih maaih lingc, meih bun qiex tauv, bun maengc ziangh yiem baamh gen. Ziangh yaac weic Ziouv ziangh, daic yaac weic Ziouv dorh. Se gorngv zeiz Ziouv dorh yaac mv haih daic. Naaiv dauh dorn se gengh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv njiec ninh nyei sin, zorc ninh longx, gengh bun ninh haih longx. Nzunc hnoi daux gaux, daux gaux baac liuz, a'dangv gorngv mbuox ninh mbuo duqv gamh nziex oc, bungx hnyouv bun Tin-Hungh. A'dangv 20 naaic ti, ninh nyei mba'nziu dongz nyei jauv sienx jienv njiec, mbuo gunv mangc maah, 15 naaic ti mbuo gunv guotc mangc gaax. Nor a'dangv 15 naaic ti mbuo guotc gengh gorngv dingh deix njiec daaih hnangv wuov kouv aqv. Liuz a'dangv gorngv mbuox ninh mbuo 30 naaic ti ninh daaih dongh loz nzuonx lorqc nor, gorngv liuz gengh a'dangv 30 naaic ti guotc gengh zinh naaic longx nzengc daaih orqc. Zinh naaic longx daaih dongh loz wuov, yaac mv zuqc lorz baamh gen, yaac ndie-sai. Se gengh Tin-Hungh zoux ndie-sai, Tin-Hungh tengx zoux duqv, Tin-Hungh tengx baav duqv, haih zorc duqv longx daaih. Naaiv se gengh peix fuc haic. Mv nzunc se yiem mienh lunx wuic zuangx mienh daux gaux, ninh mbuo yaac maaih zunh doz mienh, ziex dauh mienh tengx jienv yietc zuangx nyei mienh juangc jienv daux gaux. Mv baac mbuo buatc mbuoqc horngh nyei jauv naaic gengh gamh nziex nyei jauv naaic, mbuo gengh haiz aqc duqv mv haih la'kuqv orqc. Tin-Hungh dau zuangx mienh daux gaux waac, mbuo zuangx mienh jangx jienv, dauh dauh mienh oix zuqc taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mbuox gengh maaih njang-laangc haic orqc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux gong naaiv gengh peix fuc haic. Liuz, mv dauh nyei yaac kang jiex mi'aqv. Aengx taux naaiv 2009 wuov hnyangx, ziouc yie mbuo mingh naaic norm wuic, daaih dongh norm dorngx, dongh norm wuic mbuo mingh, maaih dauh mbu'jueiv ziouc m'jangc dorn. M'dauh dorn ziouc ndau wuov liemh gorngv mingh nziaauc hnangv, ninh mv fiou form, yaac mv dorh ninh yiem haaix nyungc mingh orqc. Liuz nzunc hnoi mingh taux ninh zinh naaic gorngv ninh yiem wuic, ninh mbuo zinh naaic mienh muoz tengx ninh bun nyaanh bieqc wuic daaih. M'dauh dorn se maaih norm baengc, mueiz danx mv duqv. Ninh mueiz danx ninh nor, ninh nyei gu'nyuoz mbietc haih omx, ninh gu'nyuoz hnyouv haih zietc haih daic nyei. Ninh gorngv zinh ndaangc yiem biauv danx nzunc, oix zuqc mingh ndie-sai biauv mingh lorz ndie-sai tengx ninh baqv ndie, tengx ninh zorc, mv zeiz nor zungv daic aqv nor. Naaic hnoi mbuo mingh norm wuic mingh taux m'dauh dorn ziouc mingh nziaauc zoux gau, ninh mbuo hoqc baac Ging-Sou cuotv daaih, mingh ga'nyiec nyienz linc ninh mbuo nyei nqemh. Zoux gau mueiz danx ninh, ninh ziouc tiux daaih taux mbuox ninh mbuo nor gorngv, O, yie mueiz danx yie kouv haic, gamh nziex haic, gamh nziex gau, ninh nzeix haih daic aqv. Heuc ninh nqongh mangc ninh mbietc om aqv, om aqv. Ninh mbuo nor mangc yaac buatc mv omx. Ninh mbuo ziouc heuc yie mingh tengx daux gaux. Yie wuov tengx jienv ninh mbuo daux gaux. Ninh mbuo nor yaac gorngv naaic gaax yie fungc zoux. Naaiv ninh mbatv yaac maaih, dorh mingh hlo mor yaac maiv yietc nyungc. Ninh mbuo mv maaih yietc nyungc, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, fungc zoux mv bei. Yie gorngv mbuox ninh, duqv gamh nziex mbuox ninh mbuo, mienh naaiv sin mv zanc-zanc beiv haih fih hnangv, tiuv jienv mingh nyei lunx nyei ziangh hoc ninh ganh nyungc nziaamv ganh nyungc eix leiz. Gox deix naaic ninh ganh tiuv norm eix leiz. Mbuo mv gamh nziex weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv goux jienv mbuo. Mbuo bangc baamh gen maiv duqv, mbuo bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx duqv nyei. Bungx hnyouv bun Tin-Hungh hnangv, ziouc daux gaux. Ninh daaih kungx hlaax mbietc daaih heuc wuov, nouh nanv dienx tong ziux mangc jienv, yiem nanv dang ziux mangc jienv, om aqv, om aqv nor. Mv baac nouh ziux mangc gorngv fih hnangv nyei, maiv om lorqc, leih wuov mv go, duqv gamh nziex maah nor. Nzunc hnoi daux gaux dengv Tin-Hungh nyei mbuox zoux ndie-sai njiec daaih zaah mangc, njiec daaih zorc, bun ninh za'gengh haih fiu, mv duqv bun ninh om mingh, mv duqv bun hoic ninh gamh nziex, yaac mv duqv bun yie mbuo jiu-baang yiem naaic wuic nyei mienh mv duqv ndortv sienx fim. Weic naaiv benx zingh ginx haih tengx duqv mienh, haih sienx henv yaac sienx wuonv. Tin-Hungh maaih qaqv zoux duqv hnangv. Daux gaux, daux gaux gau, daux gaux baac liuz buatc ninh sienc deix kuh yiem deix, yie mv haih caux ninh yiem wuov, yie aengx cuotv mingh zoux nyei gong, mingh mangc mienh lunx mienh. Mingh mingh nzunc hnoi, ninh gorngv ninh gamh nziex mv cuotv ga'nyiec aqv. Ninh caux nouh yiem naaic horngc gu'nyuoz hnangv, ninh mv haih cuotv nor. Mv baac yie yiem gau, zien naaic maaih norm mueiz aengx ndaaiv bieqc daaih. Ziangh naaic ninh yietv buatc norm mueiz ziouc ziangh naaic liemh zeih gamh nziex mv yiem naaic gu'nyuoz horngc, ziouc tiuv cuotv. Tiuv cuotv mingh nzunc hnoi ziouc mingh cuotv mingh, zien naaic la'kuqv mi'aqv, yietc zien longx mi'aqv. Yaac mv zuqc gamh nziex, yaac mv zuqc lorz baamh gen nyei ndie-sai. Ninh gorngv, se gorngv lorz ndie-sai naaic, ninh nyei baengc se hnangv nor naaic se haih meih nyei, haih la'kuqv mienh nyei nor oc. Mv baac yie mbuo daux gaux daux gaux, Tin-Hungh tengx hingh jiex daaih, naaiv za'gengh peix fuc haic oc. Tin-Hungh nyei qaqv naaiv za'gengh hlo haic, longx haic, tengx duqv mienh. Mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv sienx henv Tin-Hungh nyei qaqv, ninh za'gengh hiuv duqv mbuo hnangv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh yiem yaac yiem norm-norm dorngx, yaac hiuv duqv mbuo muonc nyei oc, zaah mbuo nyei hnyouv muonc nyei, hiuv duqv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh bun mbuo gengh maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc loz-hnoi mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo gorngv, gorngv daic nyei jauv gamh nziex mv gorngv, gorngv naaic nza'hec dangv za'gengh haih daic oc. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv, ziangh fai daic yiem Tin-Hungh daaih. Yie naaic yie gorngv waac zaqc nyei. Yie daux gaux yie gorngv mbuox Tin-Hungh, se gorngv gaengh taux Tin-Hungh zorqv lingh wuonh caux sin-sei bun nqoi nor, maiv nyungc baengc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Tin-Hungh zorqv duqv cuotv, zorqv duqv longx nyei. Se gorngv taux Tin-Hungh dorh hnoi nor, mbuo nanv yaac mv jienv, hlang ndoh yaac mv jienv. Taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh ninh nyei lingh wuonh, ninh za'gengh dangx qiex ziouc mingh wuov zanc aqv, weic zuqc mv taux Tin-Hungh dorh nor aqv. Mbuo gorngv liuz yaac mv daic oc. Mbuo gorngv liuz daux gaux liuz caux Tin-Hungh za'gengh zipv mbuo nyei waac caux haih zorqv duqv longx, haih nangh daaih oc. Se naaiv haaix nor yietc kang jiex liuz gengh aengx maaih yietc kang gengh se peix fuc nyei jauv, Tin-Hungh nyei en tengx mbuo nyei jauv naaiv, mbuo za'gengh peix fuc haic. Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo ganh mv maaih qaqv maiv za'eix, Tin-Hungh maaih qaqv maaih za'eix, haih tengx duqv mbuo hnangv. Mbuo maanc mienh naaiv, mbuo gengh oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh orqc. Cuotv liuz naaic mbuo ganh mv maaih qaqv aqv. Yie za'gengh peix fuc haic Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en tengx mbuo zoux nyei gong naaiv gengh peix fuc haic. Mbuo maanc mienh naaiv za'gengh oix zuqc sienx Tin-Hungh, gengh zuqc sienx dingc oc. Tin-Hungh nyei qaqv naaiv gengh hlo haic, peix fuc haic. Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo ganh mv maaih qaqv maiv za'eix. Naaiv Tin-Hungh nyei en za'gengh peix fuc haic. Mbuo gengh oix zuqc sienx taux daauh, sienx taux mueiz, Tin-Hungh gengh tengx duqv mbuo maaih qaqv haic. Yie zingh ginx waac naaiv gengh haiz camv gau, gorngv haaix kang yaac haiz gorngv mv nzengc orqc. Gorngv liuz kang, aengx maaih yietc kang, ih zanc kang se gorngv nzengc njiec mbu'naaiv. Ih zanc yie aengx doqc deix naaiv Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc wuov doqc mingh. Ndau wuov sou-pin norm mbeic 1410 wuov pin sou. Ho dauh waac gorngv tov lorz ngaengv gaengh, yiem da'7 yiemc doqc mingh gorngv, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Yiem da'8 yiemc doqc mingh, weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Oc, naaiv gengh longx haic, mbuo gengh zien haic. Deix waac naaiv gengh gorngv oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Naaiv gengh zien haic. Mbuo maaih baengc maaih sic maaih haaix nyungc mbuo gengh zuqc tov Tin-Hungh. Tin-Hungh tengx mbuo zoux, gengh tengx mbuo mbenc yaac haih sung. Mbuo maaih baengc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac tengx zorc duqv longx orqc. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo ganh se maiv maaih yietc nyungc, mbuo maiv haih zoux, bun Tin-Hungh maaih qaqv zoux Ging-Sou doix haic. Mbuo tov gengh duqv nyei. Yiem da'10 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh mienh ninh nyei dorn tov njuov, meih oix bun la'bieiv ninh fai? Mbuo dauh yaac tov mbuo zuqc bun longx nyei ga'naaiv. Mbuo nyei fu'jueiv tov mbuo, mbuo yaac bun longx. Mbuo tov taux Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac bun longx nyei ga'naaiv bun mbuo. Naaiv za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orqc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyungc mbuo maiv haih zoux mv duqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac, yaac duqv lomh nzoih jiu tong doic yiem naaiv dienx taaih. Mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc nziex mbuo naaiv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, tipv qaqv bun mbuo, yaac bun mbuo nyei ziangh maengc benx ninh nyei kuv naamh nyouz orqc. Hnangv naaiv deix nzunc mbuo aengx lomh nzoih nyei buangh jiex.